Ons es daut wada eemol eene Freid, soo wada ver junt to komen. Un wie komen nich en ons Nomen, wie komen en Jesus Christus sienen Nomen. Un wie haben selfst nuscht met to doonen aus waut de Bibel sajen deit. Un oba vondoag hab wie wada eene Lia, waut ons sea wichtich es, eemol daut wie een kjlien bät waut lieren dan. Un ekj, wie wellen han, ekj wudd aul Moot toospräakjen daut eemol to pausen un dan gonen een Bleistift un Papia holen toom dolschriewen, wan wie wellen een Deel Nomes äwagonen. Un daut woat goot sennen, wan jie junt dee woaren utwendich lieren. Wie weeten daut, daut wan een Kjrich saul passieren, doa woat kjeenmol eene Staut, ea, daut es eene Rejierunk, doa woat kjeenmol dän aundren aunjriepen, ea dee haft sienen Fient jestudieet. Doa woat kjeenmol dän aunjriepen, ea hee weet, waut hee deit, trigj doonen. Hee deit daut gaunz ieeschte, Präsident, dee kjikjt, dee sajcht, waut sent miene Fiend, wäa sent dee? Un soo saj wie daut uk en de Bibel. Ekj well bloos eemol dise Jeschicht oppnämen von woo, ekj haud de Nomes vejäten. Ekj haud et gaunz kort jeläsen, oba de Nomes sent mie wajch. Un soo, ekj wull et noch mol oppsajen. Oba wie finjen en de Bibel eene Jeschicht, daut see deed, daut een Liera, hee schekjt siene Deena rut, dee sullen gonen dise Staut unjasieekjen un seenen, woo daut steit met dee, aus see sikj woagen, dee auntojriepen. Un dan woat hee trigjkomen, dan sent doa mearere von dee, dee sent sea vegruelt, dee sajen: "No, no, wie sent soo aus Graushoppa un dee, daut sent sea groote, daut sent Riesen, daut see woagen sikj nich dee auntojriepen." Oba dan sent doa soo twee Stekj, un ekj denkj daut es Josua, un dan dän aundren sienen Nomen hab ekj vejäten. Dee sajen: "No, wie kjennen daut, Gott es met ons, wie kjennen daut doonen." Un dan gonen see un doonen daut, see kjennen dise Staut aunnämen. Un oba waut doonen see ieescht? Äaren Fient kjanen lieren. Daut es krakjt waut ons Ziel hia vondoag es, onsen Fient siene Nomes kjanen to lieren. Bloos daut eemol, onsen Fient een bät bäta kjanen to lieren. Un soo es de Froag, dee see es, waut wia de Froag? Waut heet dien Fient? Waut heet dien Fient? Un soo, dee haft 31 Nomes, wua wie vondoag äwagonen. 31 Nomes, waut ons Fient haft. Un soo, woo well wie dan dän kjanen, wan wie dän siene Nomes nich mea weeten? Ekj jleew, wan wie junt wudden froagen, jie wudden veleicht sajen, jo, veleicht een poa Stekj, oba dan doa wudd daut aula sennen, nich? Oba soo, aul daut waut wie hia äwagonen, daut sent aules dän beesen Fient siene Nomes. Jo. Uk woo väl, aun waut väl jenant, aus jo, derch de Bibel, un dit es waut Bibel, en de Bibel nu, soo aus de Nomes staut, nä? Jo, un wie haben dree veschiedne Äwasatungen jebrukt. Wie haben de Niee Plautdietsche, de Oole Plautdietsche, wie haben Enjelsch, de Äwasatunk, un dan uk em Griechischen haben wie daut uk. Doa haben wie jebrukt om dise Nomes to kjrieen, woo de rajchte Nomes sullen eefach sennen, daut daut dolla de woare Nomes. Et sent sea väl Bibeln, dee sent dan en jewesse Hinsichten han billich äwasat, wua daut dan woat billja sennen, soo daut haft noch eene Bediedunk, dan es daut bloos Satan sien Nomen, nich? Soo, wie haben daut dan veschiedne Äwasatungen, bloos wan du daut eemol nich soo finjst en diene Äwasatunk, dan kjikj no eene aundre. En de Enjelsche haben wie de King James jebrukt. Soo, bloos daut jie daut weeten. Un soo, dan woa wie hia nu äwagonen, äwa dise Nomes, un wie woaren bloos waut Varzen, waut wie wellen, junt eemol, wua junt daut jlikj waut eene Froag oppstonen, daut well wie noch erkjlären. Soo, doa es en Openboarunk 12 Varsch 10, doa es een Nomen, doa soo saj wie daut, daut de Vekloaga, dee woat raufjeschmäten woaren. Un soo aus du mea läst, dee daut well ekj nu, en Openboarunk 12 Varsch 10, doa woat hee jenant aus een Kloaga. En ieeschte Petrus 4 Varsch 8, doa woat hee jenant aus een, na, daut es een Jäajna. En daut es een Jäajna. En doa soo, ekj hab daut om ons besennen, daut woat uk opp veschiedne Wäaj, nä? Okay, en tweede Korinta 11 Varsch 14, doa soo aus hee, doa woat hee jenant aus een Enjel vom Licht. En doa soo, ekj hab daut, like, een Kjäakjen, wan een Enjel, na jo, een Enjel waut Gott haft, daut es een Enjel. En oba dise woat doa soo jenant aus een Enjel vom Licht. Okay, en de Openboarunk 9 Varsch 11, doa es noch eene, doa woat hee jenant Enjel vom grundlosen Aufgrund. En ekj jleew, wada saj wie daut noch, daut es uk een Kjennich vom grundlosen Aufgrund, oba soo, doa woat hee uk jenant aus een Enjel von een grundlosen Aufgrund. En Antichrist woat hee jenant een Vedoawa en een Tia, nich? Soo, äwa Antichrist, waut Jakob hia noch bät mea to sajen, en Openboarunk 9 Varsch 11, daut es wada de Varsch, doa es noch de, doa woat hee jenant aus een Vedoawa. En Openboarunk 13 Varsch 15, doa woat hee jenant aus een Tia. Soo, doa sent eemol säwen Nomes, oba ekj gloow, Jakob haft noch een bät mea to sajen äwa daut, waut de Antichrist es, ieeschte Johanes 2, Varsch 18. Jo, doa wudd ekj eefach sajen, Moot spräakjen, wie Amerikauna en de Bibel doa han dreien, un see wudden sajen, no, no, daut es nich Satan, daut es een Mensch, dee meent hia soo, daut es nich een Antichrist. Veleicht es dit doa. Un ekj well hia soo eemol, well wie dän hia eemol läsen en ieeschte Johanes Kapitel 2, Varsch 18, un sajcht, de Kjinja, daut es de latste Stund. Un aus jie jehieet haben, daut de Antichrist kjemt, soo sent uk nu väl Antichristen stonen. Doahäa weet wie, daut et de latste Stund es. Daut eensje, see wudden sajen, dit es een Mensch. Dit es nich Satan jemeent. Oba ekj denkj, es, wua wie oajch, wua wie somewhat vejäten doonen, daut es, daut wie han nich met Menschen to kjamfen. Un soo aus wie et finjen en Efeesa Kapitel 6, Varsch 12, wie woaren dän Varsch hia soo lota noch han. Oba dit es de Antichrist. Un weet jie, wan du soo han, wäa es jäajen Christus, daut es nich de Persoon selfst, daut es Satan, derch dise Persoon, daut es nich de Persoon. De Persoon es bloos eefach een Jefäs, un entwäda daut es Gott, waut derch dise Persoon rät, ooda daut es Satan. Un soo aus wie uk finjen en 1. Johanes, Kapitel 4, dise Varsch 1, un doa rät daut eemol von, daut sajcht, daut es dit: Jeleefte, jeleeft nich jiedren Jeist, sonda proowt de Jeista, auf see ut Gott sent, dan väle faulsche Profeeten sent en de Welt utjegonen. Soo, hia sajcht de Woarheit, wie sellen de Jeista priefen. Wie sent kjeene Jeista. Menschen sent kjeene Jeista. Un Jeist es daut, waut derch dän Mensch räden deit. Soo, daut sajcht nich, daut wie sellen nu de Menschen priefen. Daut sajcht, wie sellen daut priefen, waut de Jeista sajen. Ekj jlikj dän eenen Jedanken, waut wie hauden, waut wie daut dan studieren, daut wie, wan Jesus, hee deed beese Jeista utdriewen, hee deed nich to dän Mensch räden. Hee deed jlikj to dän beesen Jeist bloos räden. Un soo, hee deed nich to dän Mensch räden. Daut deed nich mol dän Mensch bie Nomen aunnanen. Hee deed to dän Jeist räden. Un soo, doa es daut wichtich, daut wie de Menschen nich aunkjikjen, aus daut sent de beese Jeista, ooda daut sent Jeista. Daut sent nich. Daut sent bloos Menschen, dee wie, waut wie räden, un de Wieed, waut derch ons komen, daut es von een Jeist, waut wie kjennen. Un soo, daut kaun entwäda von beesen Jeist ooda von gooden Jeist. Eent von de beid kjemt daut. Soo, daut es nich de Mensch, de Jeist. Doawäajen es daut Satan hia krakjt de Antichrist. Daut es waut de Jehuda sajen, wie ons Kjarpa es entwäda de Tempel Gottes ooda de Tempel Satons. Wan wie Satan hia en ons beharschen, daut woat een beesa Jeist derch ons räden, nä? Dan es dee en ons. Un oba, waut ekj daut uk wudd sajen, es, soogoa Kjinja Gottes kjennen noch mol jeleit woaren von dän beesen Jeist. Ooda daut de beese Jeist woat derch dee räden. Un oba daut es dus wie opp dän aundren Video, waut wie haben jemoakt, es een Bilt. Un du hast dan een Tia henjen opp dän Mensch siene Schulla. Un soo sajcht daut soo, es, daut es waut wie foaken haben. Wie haben een schlajchten Jeist un dee fischelt to ons Uaren aun, un dan doo wie daut sajen. Un soo, daut es de Jeist. Un dan hab wie noch eenen gooden Jeist, dee rät to ons de goode Dinja, un dee es uk en ons, wan wie Kjinja Gottes sent. Un dee rät goode Dinja. Un dan mott, jieda eena mott daut priefen, jieda Wort. Kjemt et von dän gooden Jeist, ooda kjemt et von beesen Jeist? Nich dän Mensch priefen. Daut well sajen, wan de Mensch nu eene Lia utbrinjt, waut doa nich rajcht es, daut es nu nich een beesa Jeist. Daut es nich de faulsche, daut es nich de Antichrist. De Antichrist es Satan selfst, daut es kjeen Mensch. Noch een bloos sajen, daut sajcht, hia sent väle Antichristen en de Welt nenjekomen. Hia sent dan de Froag, oh, dan sent et doch Menschen, no. Wan wie doaraun denkjen, waut passieet, wan Satan vom Himmel raufjeschmäten woat. Daut sajcht, daut dee nemt een Dreddel von de Stierns met, opp äaren Enj met aun toop. Daut sent de Antichristen, daut sent de beese Jeista. Wie woaren daut lota noch wieda seenen, wan wie schwoa Efeesa 6 sent. Ekj weet et nu nich mea. No, eent waut ekj doa uk een bät aun denkjen deed, krakjt, wie sellen daut Brostscholt vom Gloowen, saj wie han, jo, daut rät hia en Efeesa 6 von dän Gloowen. Un soo, ekj gloow, waut daut näakjste Dinkj uk es, wan wie dän Gloowen nich oppjebut haben, wan wie nich dän Gloowen oppjebut haben derch daut Wort Gottes, dan woaren de brennende Pielen doa derchscheeten, dan woat et kjennen, wua wie uk kjeene schlajchte Dinja räden ooda uthoolen ooda soo waut aus pludren un soo wieda, nich? Daut waut doa von Satan es, wan wie nich woaren daut Scholt oppjebut haben derch daut Wort Gottes. Un ekj gloow, soo aus daut sajcht, daut ekj haud de Varsch nich, oba dee schaufen de Jan, waut onjehuarsom sent. Wan wie jehuarsom sent to Gott sien Wort, dan woat hee obviously nich derch ons rejieren, oba wan wie onjehuarsom sent, dan rejieet hee derch ons, nä? De Varsch es hia soo goot mau. Oh, okay. Kaun ekj nu läsen, dan wea mau. Jo, un dan woat hee uk noch jenant Beelzebul, sajcht et rajcht? Beelzebul. Matäus 12:24. Doa soo, ekj hab daut jeseenen, daut de Farisäa, dee nanen Jesus to Beelzebul, un daut wia eene sea groote Lasterunk, wäajen hee daut nich wia. Oba waut Beelzebul meent, daut wia, daut es de Bowaschte von de Dämonen, de Rejiera von de Fient. De Liera von de schlajchte Jeista, jo. De gaunz hechste Sot von Heil. Jo, wäajen am woat soo jenant, es daut, wan hee von de Bowaschten, daut hee de aundre Jeista utdreef, nä? Oba daut, am woat faulsch, sea faulsch beschuldicht, nä? Un 2. Korinta 6:15, doa kjenn wie seenen, am woat jenant Belial, Belial. Un doa woat jesajcht daut, waut von de Jemeenschoft haft Christus met Belial. Soo, doa kjenn wie daut seenen. Un 2. Johanes 1:7 woat de Vefiera jenant, de Vefiera. Un Matäus 4, Varsch 5 woat de Diewel jenant. Opp eene Äwasatunk aus de beese Fient, de aundre Äwasatunk aus Diewel. En Openboarunk 12, Varsch 4 woat de Drach jenant. En Matäus 13, 39 Fient, woat de Fient jenant. En Matäus 5, Varsch 37, waut wia daut? De Beesen. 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 Jo, de Beesa, ooda de Beesen, jo. Daut sent aules siene Nomes. Un jo, waut hee jeit. Hee haft väl, hee haft, opp Enjelsch wudd wie daut nanen, veleicht, wan ekj bie de Oabeit sie, dan hab ekj eenen Hoot opp, dan wan ekj tus sie, dan hab ekj eenen aundren Hoot opp. De Fient haft väl Heed, waut hee opphaft. Hee es een Vefiera, hee es een Läajna, hee es väle Dinja. Un dee wia noch, hee wia een. Jo, soo. Doa noch wada, de tweede Johanes, doa soo, Kapitel 1, Varsch 7. Doa soo saj wie, daut sajcht, doa dan väl Vefiera sent enne Welt utjegonen, dee nich Jesus Christus em Fleesch jekomen bekjanen. Dit es de Vefiera un de Antichrist. Hia sajcht hee wada, dit es de Vefiera un de Antichrist. Soo, hia saj wie daut krakjt, wäa es daut, daut hia gaunz kloa opp Soton jewiest. Daut sajcht, doa sent väle enne Welt nenjekomen, dee doonen nich Jesus bekjanen aus em Fleesch. Un daut es krakjt Soton, hee deit daut proowen to veläajen. Soo, nu well ekj bloos daut sajen, wan de Menschen sent, see bekjanen nich, daut Jesus es de eensje Rada, dan, un dee sajen nich, daut hee hia sajcht, un daut hee es em Fleesch jekomen, dee bekjanen daut nich, dan weet wie daut, daut de Gooda Jeist deit nich de Persoon derch to räden. Un oba wan wie daut hieren, soo haben wie daut bekjant, daut Jesus Christus es de eensje, un daut bekjanen daut, daut Jesus Christus es em Fleesch jekomen un es jestorwen fa de Sind, dan weet wie, daut de Gooda Jeist rät derch dise Persoon. Weet jie, ekj well hia bloos eent sajen, wie kjikjen emma dän Mensch aun. De Mensch es de Beesa. Un oba daut es nich. Daut es Soton, dee hinja dän, mol de Menschen vebie kjikjt. Krakjt es dise Varsch, waut hia sajcht en 1. Johanes 4, 1. Jie jleeft nich jiedrem Jeist. Sajcht et dan, jie jleeft nich jiedrem Mensch? Jo, daut. Okay, dee sajcht jiedrem Jeist. Dan sajcht hee, sonda prooft dee, dee sajcht nich Menschen, nich prooft de Menschen, dee sajcht wada, prooft de Jeist, daut auf see ut Gott sent, dan väle faulsche sent aul utjegonen enne Welt, nich soo? Soo sent vondoag dän Dach, Jesus, Stekj Israel to sajen, daut sent vondoag dän Dach aul väle Lieren, dee sajen, Jesus es een Jeist jewast opp de Welt, waut hee to seenen jewast es to dee Tiet. Hia sajcht hee ons, daut hee es em Fleesch, soo aus wie em Fleesch sent. Jo. Hee wia Gott, hee trock sikj Gott sennen ut un kjeem enne Welt nenn aus een Baby jebuaren. Soo, hee wia een Fleesch, hee wia een Mensch. Un Gott, beides. Ekj lees daut soo, daut es, ekj jleew daut Johanes, de ieeschte Varsch sajcht, daut Wuat Gottes, daut wort Fleesch, nich? Soo, daut lees ekj soo. Soo, hia sajcht et soo gaunz kloa, Jesus es nich een Jeist jewast, waut doa to dee Tiet to seenen jewast es. Doa sent oba Lieren mank vondoag dän Dach, dee sajen, Jesus es bloos een Jeist jewast, waut to dee Tiet to seenen jewast es. En Johanes 8, Varsch 44, doa sajcht et daut, doa woat dän jenant aus Voda äwa aule Läajes. Dus, daut opp eene Städ sajcht, wan hee läajen deit, dan rät hee siene Sproak, nich? Soo, dus hee de Voda äwa. Un dan en Openboarunk 9, Varsch 11, doa sajcht daut et, hee es Kjennich äwa gottloosen Aufgrunt. Dus de Varsch sajcht daut, dee hauden sikj dän Kjennich jemoakt, dän Enjel äwa dän gottloosen Aufgrunt. Gruntloosen Aufgrunt, jo. Dus dee haft kjeenen Grunt. Dus, daut es een Aufgrunt, oba dee haft kjeenen Grunt. Jo, dus kjeen Grunt. Un dan 2. Tessalonicha 2, Varsch 3 un 8, doa saj wie daut, daut es de Jesatzloosa. Ekj wull daut mol eemol läsen. Daut sajcht, doa lot junt von kjeenem opp irjent eenen Wajch aunschmäaren. Ieescht mott daut komen, daut väle von Gott auffaulen, un daut de Jesatzloosa beesa Mensch, dee fa de Hal bestemt es, ver dän Dach kjemt. Un de achte Varsch, dan woat de Beesa, de Jesatzloosa, ver dän Dach komen. De Har Jesus woat dän derch dän Jeist ut sienen Mul ut ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. Soo, doa see wie daut eemol daut gaunz kloa, daut de Soton es doa jenant aus de jesatzloosa Mensch. Un dan, daut näakjste hab wie en Jesaja 27, Varsch 1. Doa, wan wie daut en King James, en de Enjelsche Bibel läsen doonen, doa brinjt et uk eemol kloara rut. Doa sajcht daut, doa woat hee jenant aus Leviathan. Un dan daut näakjste, daut es Johanes 8, Varsch 5. Varsch, jo, Johanes 8, Varsch 44, daut es een Läajna. Dus, wie daut aul hauden, en deeselwje Varsch sajcht daut uk Voda äwa de Läajes. Soo, wan hee läajen deit, hee rät siene Sproak. Un dan en Jesaja 14, 12, doa hab wie daut, woat am soo aus een Morjenstiern jenant. Jo, un Jake haud noch een kjlien bät waut to sajen äwa dän Jesatzloosa. Jo, wäajen eensje Äwasatunk, dee doonen daut nich dän Wajch doa kloastalen. Oba daut sajcht hia soo eemol, daut, woo wie daut weeten, daut dit krakjt Satan es jemeent, daut sajcht dän, dee soo bestemt es fa de Hal. Un daut es krakjt Satan. Hee es bestemt fa de Hal, dus daut sajcht, dee es bestemt fa de Hal. Un daut sajcht, un daut es de Jesatzloosa. Un soo, doa seen wie daut bloos gaunz kloa, daut es krakjt, dee eensje wudden sajen, oh, daut es een Mensch, wäajen daut rät uk von dee, waut em Doot jemoakt woaren. Oba daut es de Jesatzloosa, waut derch de Persoon oabeit, daut es wada Satan jemeent. Un de Froag, es dee nich jesatzloos? Helt dee Gott siene Jesazen? Wan wie nich dee hoolen, dan, wan wie doa buta kjennen gonen, dan sent wie een Jesatzloosa. Aulsoo, von wuaha woat een Mensch jesatzloos, wan hee mol sull en daut Jesaz sennen jewast? Doaderch daut hee jedräwen woat von dän Jesatzloosen, von Satan. Un soo, dus, daut es wada kloa kjrieen. Ekj hop, von dee, wan wie hia derch sent, daut wie eent kjennen kloa haben. Un daut well ekj, daut latste Poat, daut well ekj sajen, en Efeesa 6, wan wie daut hia stoakj Poat haben. Jo, un dan woat uk Marda jenant, no Johanes 8, Varsch 44, doa es hee een Marda. Un Kolossa 1, Varsch 13, sajcht hee, Jewault, dee Jewault von diestre Machten. Woat dan doa jenant, dee Jewault von de diestre Machten. En Efeesa 2, Varsch 2: Harscha, dee Jewault, dee Loft. Soo, daut heet, de Harscha von de Jewault, dee Loft, nä? En dan es daut de Efeesa 6, Varsch 12: Weltharscha, dee Diestanis. En dan es daut noch Weltharscha, no Johanes 14, 13, een Weltharscha wudd wie vondoag sajen, jo, Johanes 14, Varsch 30. Een Weltharscha wudd daut een bät soo sennen, wie wudden kjennen sajen, een President, nich? Daut es waut äwa daut Launt harschen deit, nich? Oba dit es äwa de Welt, waut doa nich aun Gott jleewen woat, nich? Waut jo jenant sent, waut doa de, väle sajen vondoag, de Weltharscha, daut es daut Phone. Ooda daut es daut Television. De Welt, daut es daut Phone, Welt, ooda soo schmock. Soo schmock. Zentral. Jo. Schmock auntrakjen en uk groot doonen en aul daut. Jo, ekj well nich sajen, daut daut rajcht es, oba de Weltharscha, daut es emma soo to. Waut äwa de Welt, daut sajcht opp eene Städ de Fura von dise Welt. Noch de Gott von dise Welt woat dan uk noch jenant, nich? En dan nu Openboarunk 12, Varsch 9, doa sajcht daut, Drache, de oole Schlang, woat dan uk noch jenant. Jo, bloos noch een Jedanke äwa daut, wäajen daut een Weltharscha es. Aulsoo eemol, hee es de Weltharscha fa aul dee, waut nich wadajebuaren sent. Hee es de Harscha äwa dee Jeruts. Daut es jun Kjennich. Wan du sajchst, ekj weet nich mea, aus ekj wadajebuaren sie, weetst waut, dien Harscha es krakjt Satan dan. Wäajen daut es de Weltharscha. Soo Jesus, hee kaun nich stoawen fa de Kjleeda, ooda fa de Bekjsen, ooda fa de Phones, ooda fa de schmocke Trucks, ooda fa daut. Jesus, hee kaun stoawen fa de Welt. Wäa es de Welt? Aul dee, waut nich wadajebuaren sent. En soo hee es de Weltharscha, aulsoo es daut Poat von de Weltharscha, waut dee onjleewje sent. Soo, daut, en dan woa wie noch nu Efeesa Kapitel 6, Varsch 12 gonen, un ekj well sajen, daut wie dän Punkt kjennen toopnämen von de aula, waut mie sea wichtich es. Efeesa Kapitel 6, dise Varsch 12, un ekj well han, ekj hop, soo, jie woaren hia soo waut moakjen. En ekj wull noch han, eena saul en de oole Plautdietsche Schreft daut, dise een Poat wäajen to läsen. Daut sajcht Jesus, es dit en de niee Äwasatunk, sajcht daut, dan ons Kaumf es nich jäajen Bloot un Fleesch. Daut sajcht, daut es nich. Daut sajcht, daut es nich mau jäajen Fleesch un Bloot. Daut nich mau, daut es nich, daut meent dise nich, daut es noch, daut wie han noch, ekj meen, ons Kaumf es noch een bät met daut. Daut es stemmt, nä? Daut es nich mau, nä? Jo. Jo. En soo, daut Dinkj es, wan uk äwa Enjelsch kjemt, daut es sea kloa, daut sajcht, daut es nich daut wie met Fleesch un Bloot to kjamfen han. Aulsoo es äwahaupt nich, daut es nich mau de Froag, wie han nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Waut meent daut? Wie han nich met Menschen to kjamfen. Jo. Dan sajcht hee hia soo wieda, sonda jäajen de Machthabende, jäajen Jewault, jäajen de Weltharscha, soo wie dise Diestanis, jäajen de Jeista de Boosheit en de himmlische Oaten. Soo wie, jäajen wäm wie to kjamfen han, jäajen Satan un siene Deena ha wie to kjamfen, nich jäajen Menschen. Daut Dinkj es emma, wan de Trubbel es, veleicht Maun met de Fru, dan dee kjikjt soo no de Fru, oh, miene Fru, wan dee daut aunfangt bie to brinjen. No, no. Weetst waut, daut Satan, wäa diene Fru deit daut Influence jäwen. Ooda de Kjinja, dan sent dee aul jehuarsom, dan horchen dee nich. Un dee woaren Dinja doonen, waut dee nich sellen. Un dan denkjen wie soo, oh, de Kjinja, dee felt mol een. Un, oba daut Dinkj es, daut sent nich de Kjinja. De Kjinja, daut sent bloos een Jefäs, wua Satan derch oabeiden deit noch mol. Un weetst du, wua wie aul von räden deeden, waut wie daut studieren deeden? Besonda wan wie dit hia soo doonen. Ons fält needich Jebäd, ekj well junt mol een Jeheemnis vetalen. Wan wie dit hia soo doonen, äwa dän, waut wie dit hia doonen, weeten onse Frues sikj meist nich Rot met de Kjinja fäa. Weetst du wäajen waut? Wäajen Satan oajat daut butajeweenlich sea, wan wie hia en dise Jeistawelt nenn prädjen. Un dee kaun nich hia soo bie ons schaufen, dan jeit hee bie de Kjinja ooda bie de Frues, dan proowt hee doa aun to jriepen. Dan, wan wie schrom sent, es aules fein, aules oabeit fein. Bloos Satan, dee jript aun, un daut sent nich de Kjinja, waut doa daut wellen. De Kjinja wellen daut Gott es, daut bloos Satan oabeit derch de Kjinja. Soo, ekj hop, nu sent wie doa, wua wie, daut es de Antichrist, daut es Satan. Hee deit derch een Mensch räden. De Mensch es nich de Antichrist. De Mensch es nich de Jeist. Daut es Satan, de beese Jeist. Daut es Satan, es de beese Jeist. Daut es Satan, de Antichrist. Daut es Satan, dee dise moakt, de Kjinja onjehuarsom sennen, ooda de Fru, ooda dän Maun doll wittich moaken. Daut es Satan. Daut es nich de Mensch. Daut wie mol aunfangen, wan wie dit woaren vestonen kjennen, dan woa wie to de onjleewende Welt, to de Menschen, waut doa soo nich wadajebuaren sent, dan woa wie dee kjennen dolla leewen. Dan woa wie opp eemol dee kjennen aunseenen, oh, kjikj, dit es bloos eene Persoon, dee fält Jesus. Daut es nich, daut es Satan, oh, daut es eene faulsche Lia. Soone Menschen, waut dee faulsche Lieren rutbrinjen. Wan wie dee kjennen mol vebie kjikjen, daut es nich de Persoon, waut daut deit, daut es de schlajchte Jeist, waut daut deit. Wan wie mol kjennen de schlajchte Dinja vebie kjikjen, daut Satan hinja de Persoon, daut es nich nu de Persoon, nich? Soo, wan wie daut mol kjennen vebie kjikjen, ekj weet, daut ons Kaumf woat nich soo schwoa sennen. Weet jie, un woo ekj opp dit eemol mea kloa wort, wia, ekj bäd fa eene Sesta, waut sikj nich soo voll de Jeru en eene faulsche Lia nenn. Un doa opp eemol sach ekj daut, tja, Maun, daut es goanich de Sesta. Daut es Satan, waut dise Sesta well brucken. Un waut mott ekj nu doonen? Bäden dolla fa dise Sesta, soo daut dise Sesta sikj nich woat loten rejieren von Satan. Daut es nu nich aun mie, gonen dee judging, es dee sajen, oh, du, daut es soo faulsch. No, no. Hee mott siene Leew to bewiesen, dee siene opp daut Wuat Gottes nopp to wiesen, daut dee sikj lat aundreien. Nu daut Wuat Gottes nich, daut nu, daut dee, daut ekj nu mott dise Sesta gonen, see mol trajcht sajen ooda soo. No, daut es nich miene Oabeit. Un daut hab ekj väl mol jedonen un ekj hab de Buss äwa jedonen. Ekj sie dankboa, Gott haft mie daut jeopenboat. Waut daut een näakjste Stekj, waut daut bestäjen deit, Jesus säd to Petrus, Petrus säd, daut saul aun die nuscht passieren, daut am saul omjebrocht woaren. Jesus kjikjt Petrus aun un sajcht daut to Petrus, wajch von mie, Soton. Soo meent hee nich Petrus selfst, jo, hee meent dän, waut en Petrus driewen deed, nich? Hee säd, wajch von mie, Soton. Jo. Un wan wie dit eemol foten doonen, dan woa wie lang nich soon grooten Trubbel haben, daut wan jana haft mie eemol waut soo toojesajcht, mau daut nu vejäten to kjennen. Jo. Ekj kaun daut bloos nich vejäten, waut jana Mensch mie jedonen haft. Daut woa wie dan nich soon Trubbel haben. Ekj weet, waut mie daut mol deed, met aule Oppdakjen, daut jana Persoon haud mie dit mol jedonen, ekj kaun daut nich vejäten. Daut passieet uk mol, daut ekj mol kaun aunseenen, kjikj mol, daut es nich de Persoon. Soton haft derch de Persoon jeschaufen, haft mie waut derchjeschaufen. Un daut, un ekj denkj uk välmols, aus daut uk soo wia, daut de Persoon haft somewhat jedonen, daut aun sien Näakjsta, de Näakjsta. Un foaken woat de Soton aunproowen, daut auntoräden. Kjikj mol, wäajen dee jana jedonen haft, waut es wäajen dit, daut dee well die toosajen. Un dee haft daut eenjemol ut eene goode Enstalunk prooft to doonen, dee haft nich mol prooft, dän waut to sajen, ooda irjentwaut, nä? Un dee Soton, dee bilt un bilt eemol bie aun. Daut, jo, dee haft daut jedonen, om die waut to sajen, ooda, un like daut, see, kjikj, nu bie Reus dee nich mol, see, dee kjikj nich schaft. Daut es, oh, veleicht best du, jo, mol enjeworden, daut, jo, dee daut es jewast. Jo. See. Jo. Okay, ekj woa hia dan nu, 2. Tessalonicha 2:3, doa woat dee jenant, Sän dee Vedoawne. Un dan es doa noch Hosea 14:12, doa woat dee jenant, jefalna Morjenstern. Soo, doa sent aul een Deel Nomes. Dee Nomes, dee woat en veschiedne jenant. Soo veschiedne woat dee doa jenant. Un daut es wuarom doa soo väl dee nich kjanen, wan dee sent, dee Nomes, daut hieet sikj soo, daut kunn een Christ sennen, ooda kunn Jesus sennen, nä? Oba daut es Soton sien Nomen. Doa woat dee soo jenant. Doa woat dee soo jenant. Un dan Matäus 4:3, doa woat dee jenant Vesäakja. Un Johanes 10:10, doa woat dee jenant Dief. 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 Aundre Wieed aus een Stäla, nä? Jo, aundre Wieed wudden sajen, daut es, wan hee wudd een Stäla sennen. Un dan es doa noch eent, doa woat en Matäus, doa es de Matäus 13:38, doa woat dee Vesäakja jenant. No. Schwaka? Schwaka. Daut es, jo, de Punkt, nä? Doa kjenn wie sajen, Halleluja. Jo, du best schwak jeworden. Soo, du kaust seenen, dee woat noch schwak. Dee haft nich de Krauft, dee woat noch oola. Jo, krakjt. De Krauft haft hee bloos doaderch, waut wie am jäwen dan. Jo, wan wie, wan wie däm woaren waut jäwen, dee woat daut nämen. Dee woat dan, woat hee mea Krauft kjrieen. Jo, krakjt, daut es daut näakjste Lied waut wie wellen, es woo väl Krauft haft dee werkjlich. Hee, kaun Soton ons Krankheiten jäwen? Ooda von wua kjemt Krankheit häa, nä? Jo, un jo. Ekj hop daut hia wie nich, un ekj wudd sajen, jie Moot toospräakjen, lieet junt dise Nomes utwendich, daut jie weeten. Wan du woascht Soton jenant, oppjenant, daut Wuat Soton, dan daut wie dan denkjen, Vekloaga, Morjenstieren, Vefieera, Läajna. Läajna, Stäla, ekj jleich daut Stäla, daut hee dan fa eene Tiet wajchstälen von daut Wuat Gottes, nich soo? Jo. Un dan en de Städ doa, un dan best du ieescht aun, jie veleicht hia soo aun daut denkjen dan, un soo, waut de Welt von, jo, ons haft, nä? Un soo, jo, un daut es stäl, nä? Un daut näakjste, wan ekj daut eemol daut aunkomt, no, ekj well nich en de Bibel läsen, nä? Von doa, ekj hab et nich jemoakt, ekj well gonen Kung Fu spälen. Dan mott eena denkjen, waut wia daut latste? Jo, Soton es schwak. Daut, wan ekj Soton nich saj, jo, ekj well bloos Kung Fu spälen. Jo. Daut es nich, daut Bilt Soton ons, jo, waut wie wellen nich kjennen läsen. Jo, dan mott eena fuaz sajen, okay, no, daut es schwak jeworden, un dan bloos wieda läsen. Eena säd mol to mie, dee fruach dan, eena haud am jefroacht, sajcht hee, woo es daut, oba ekj hab kjeene Lust toom Bibel läsen? Na, dan sajcht hee, best gonen läsen. Na, oba woo deist du daut? Ekj hab kjeene Lust om de Bibel to läsen. Dan sajcht hee, ekj froag mie nich, aus mie daut jankat ooda nich, ekj go läs Bibel. Wie doonen nich emma waut daut Fleesch sikj nich feelen deit, nich? Wie doonen em Gloowen de Entscheidunk moaken. Un wan eena ieescht aunfangt to läsen, dan fangt eena doa soo väl bie, dan trakjt eena, dan well eena noch mea, noch mea. Un dan es eena nieschierich. Waut sajcht daut von doa wieda noch? Dan sieekjt eena aun de sesste, aune aundre Städ, ah, du sajchst daut sent doa. Dan jie nich hia waut eena aun jedolat. Kjemst lot to Oabeit, du hast to sea Bibel jeläsen. Jo, to sea Bibel jeläsen. Ekj hab jo nich mol to Nich to sea, oba fein Bibel jeläsen. Ekj jleich daut soo, waut wie en de Botschaft zemorjes hauden, daut woat hia erwähnt, daut eena dee läst dan, wua emma dee haud Tiet jekjräajen to läsen, haud hee jeläsen, de aundra, waut doa nich läst, dee fangt aun, dee woat aufjenstich, wan dee weet, daut dee kjricht dee Jnod von Gott, nich? Gott, dee nemt sikj daut Äten, fa eena well irjent waut doonen, oba Jesus haft ons daut Äten doa verheelen, ons hungat, soo, dan sajcht hee, hia es daut Äten, nämt un ät. Jo. Un dan wie sajen, oba no, ekj kaun nich, ekj hab soo väl excuses, ekj näm daut goanich, nä? Un fa aundre, wie ons daut selfst fa see, dee finjen doch noch nich mea, wie ons ieejnen Well, sajcht de Bibel uk, daut ons Fleesch well Dinja doonen, dan doo wie ons woll selfst Dinja, un dan jäw wie Soton dän Credit, nä? Daut dee haft ons nich vesorcht, oba fa aundre haft hee dan nich mea ons vesorcht. Jo, ons selfst bloos vesorcht, nä? Wie wellen ons ieejnen Well doonen, nä? Jo, ons bloos, Paulus, jo, ekj well bloos daut eemol hia soo dän Varsch, eemol opp Enjlisch, dee sajcht, to lat sajcht, the children of the wicked one. Dee sajcht eefach, Kjinja von dän Schwaken. Daut es eefach daut kloa doastalen en Matäus 13:38. Jo, et es the wicked one, sajcht hee. Daut es de Schwaka. Jo, ekj läs daut bloos, daut ons daut woat oppjenomen woaren. Oba wan wie denkjen, kjikj mol, oh, Soton haft mie vesieekjt. Ha, daut es mol de Schwaka, dee kaun uk goanich. Hee, Christus, daut es de, un soo, jo, un soo seen wie uk en 1. Johanes 5, daut wie sent Äwawinna, soo wie kjennen. Jo, oba dee sajcht, the children from the wicked one. Soo, wan wie nu noch dän wicked one deenen, dan sent wie mau krakjt soo schwak. Jo, krakjt, dan sent wie dän siene Kjinja. Un Jesus haft am raufjeschmäten, hee haft am rutjeschmäten. Soo, jo. Dee haft vespält, un wie bloos woaren stoakj woaren un dän bloos to schwak nämen, dan kjrie wie de Krauft, dan haft hee vespält. Jo, sea goot, wie sent to Enj jekomen un dankscheen fa aunhorchen. Un wie wellen junt noch denkjen halpen daut to bäden fa dän Frädensplatz en Mexiko. Wie haben dise Kuffels hia noch. Wan jie wellen fa dee bäden, ooda wan jie dee wellen unjastetten, de Phonenumma es 625 154 4777. Un daut sent Kjinja, waut ut een vebroakenet Heim komen, wan de Elren, no Centro, Centro derchkomen, un dan gonen de Kjinja hia han, dan kjennen dee sikj, wan dee no Hus foaren, dan kjennen dee oppjebut no Hus komen, dan kjennen dee en Christus wieda, daut es een sea wichtjet Dinkj, waut wie doa doonen. Wie sent veleicht nich aule, waut de, hia sent veleicht han, waut sent nich mea Elren. Un daut es een goodet Dinkj to doonen, mucht jie dee unjastetten un bäden fa an. Un daut es waut wie hia von de Wahl. Mucht Gott junt säajnen. Jo, daut sajcht, et steit en Filippa 4:23, sajcht daut, de Jnod vom Herrn Jesus Christus es met junen Jeist. Amen. Amen. Wie seenen ons bie daut näakjste Mol. Jo, amen.